Hit ikutin anbi kanal YouTube YKB GKI TV Uab Meto, henati atnen A'an Knino. Nahunun henati atnen A'an, alakit onen. Ama Manekat, hai mitulu hai monim henati amnen Ho A'an. Mokan kai bi hai monim neno-neno, ma bi leka he mnen Ho A'an talantia nabal-bal. Amin. A'an Knino hit atnen neno i, in nakan nak: Lanan Ama Usif Neno. Mabetian bi Mazmur Daud nakaf 25 ela 1 talantia ela 10. Ma antopus neu kit mabetian bi ela 10, le in hanan nak: Lanan Ama Usif Neno nane lanan amneot ma ua alekot, ua amnanu neu atoni le nao natuin. Natuin atoni nane in mes napein manekan nako Uis Neno. Bai bini manekat anbi manekan Usif Yesus. Anbi pah pinan hit tahin lasi nono nua. Ai anbi hit monik neno-neno hit taeuk tok lasi nono nua. Es le antekat nak positif ma negatif. Ai positif nanen matom nok tenab-tenab, uab-uab ma moet-moet alekot. Sedangkan negatif anmatom nok tenab-tenab, uab ma moet le kan matom fa nok plenat Uis Neno. Es nane bi tabu i bi hit monik anfe kit etaf mese. Hit fani mnasi, leka hit tanoina hit ana, hit tamolok uab-uab fenekat. Mes hit tatenab tak uab le hit tatiaba, hit tamolok neu hit ana nanen tekat nak positif. Sedangkan leka hit ana in nen molok-molok ma uab-uab ai fenekat-fenekat, in natenab negatif, natuin in kan loim henati anen plenat nako mnasi. Ai leka in nen, in natenab nak ale uab ai molok le nem nako mnasi nane kan matom fa nok in lomi. Bi tabu i Na Daud an fenekit nako A'an Knino le hit atnen, an etu ma nsaksi fani onen mese le Na Daud nasaeban neu Uis Neno. Natuin in naeuk nok ale kanan musu. In naeuk nok ale kanan hambatan. In naeuk nok ale kanan kesulitan. Dan leka in naeuk nok ale kanan hambatan, kesulitan ma musu-musu sin, in ka natenab fa nek tenab negatif, henati anfain on susel ai hakamuit neu in monin. Mes in natenab nek tenab positif, es le in simo ma nanaoba. Natuin in nahin nak anbi muni, ale lasi le in naeuk nokan mes neik ota mane, mes neik lais leko neu in monin. Tabu i A'an Knino nanoina kit. Tanoina nako le Na Daud nanaoba anbi in monin. Henati hit tatenab ale tenab, kais tahunun tenab le antekat nak tenab ai uab moet negatif. Mes tahunun tenab, uab, moet le antekat nak positif. A'an Knino antunu kit on le nane. Ma nahunun alakit onen. Syukur terima kasih Usi, hai mnen Ho A'an nok alekot. Mokan kai bi hai monim neno-neno tal nabal-bal. Amin. Kais atnikan henati at like ma at subscribe.